Que'ns tornam trobar aqueth dijaus 23 de julhet 2020 per l'aumenatge rendut a Joan-Pau Verdier, figura emblematica de la nòva cançon occitana, au costat de Martí o de Patric. Qu'èm aquiu davant l'abadia de Chancelada, a costat de Perigús, lo vilatge on estó enterrat lo mes passat. Joan-Pau Verdier qu'a escrivut un gran nombre d'albums ena sua vita. Qu'a començat en 1973 dab Occitania sempre, qu'a escrivut dab Michel Chadeuil e Benoît Kaufmann. Qu'a tanben escrivut Tabou-le-Chat o enqüèra Léo en òc, qui son traduccions deu son amic Léo Ferré. Mes qu'estó longtemps espudit, per'mor que lo prumèr cantaire en occitan a aver signat ens ua gròssa companhia de musica, Philips. Que'ns tornam trobar a la serada aumenatge tà Joan-Pau Verdier, qui comença per un concèrt de Didier e Roseline Berguin. Après que serà lo filme Histoire d'Adrien, dont Joan-Pau Verdier a hèit la banda originau e qui estó recompensat per ua Camèra d'Òr au Hestenau de Canas en 1980. Jo qu'ei la persona que vei lo mai en defòrt de ma femna e de mon garçon durant 20 ans. Qu'es a dire qu'avem passat tot plen de, un dimècres sur dos, èram ensemble a preparar d'emissions, a enregistrar d'emissions, a anar sur lo terren, dau jucò, tanben lo dimenge per far dau dirècte. Dau viu, e qu'ei quauqu'un, donc, en efèit, diferent dau chantaire, qu'ei vrai que per jo qu'ei subretot lo complice de la ràdio, lo mon ami. E se podètz descríver en un mot, que seré aquò, lo complice de la ràdio? Ah, pensi qu'es mai per jo un complice qu'un ami, qu'ei quauquarren de diferent, perque finalament nos vesiam prèsque nonmàs aquí, en defòrt de tot, fòra tèrra. Aviam partajat lo ròtle en doas personas, qu'es a dire que eu èra lo clown un pauc triste, seriós, e jo èra l'August, que risiá, e i aviá una distribucion de ping-pong entau emb lo convidat, e que fuguèt una complicitat de 20 annadas. Et rendre hommage à un musicien, c'est aussi faire de la musique. Donc je vous demande d'accueillir Roseline et Didier Berguin. C'était un véritable acteur engagé. Je l'évoquerai d'ailleurs tout à l'heure dans le discours, hein, que je vais dire. Plutôt un passeur de, alors pas un passeur de mémoire, mais un passeur de culture. Et il faisait vraiment ce trait d'union. C'est ça que je trouve extrêmement intéressant. Et dans les deux langues. Donc ça permet de pas se sentir en difficulté quand on maîtrise pas la langue occitane et en même temps d'éduquer l'oreille et de former un peu comme ça les publics. Joan-Pau Verdier, qu'èra un collègue e subretot un amic, perque jo l'ai conegut i a tres ans, ben, l'aviá un pauc conegut avant, perque èra convidat dins l'emission Meitat chen, meitat pòrc, que fa l'animacion uèi, e qu'èra, alors jo l'ai pas conegut coma grand musicaire, perque coneissiá pas tot quò-quí, e donc jo l'ai conegut coma un amic, un collègue, qu'èra un mirau de trabalhar coma eu. E se podètz descríver en un mot o ua frasa, qu'ei çò qui poderetz díser sus Joan-Pau Verdier? Alors, Joan-Pau, qu'èra un grand òme, qu'èra un' estèla, mas voliá pas que parlen entau de eu. Mais je pense que moi, il a été, comment dire, un père, un ami, un copain. Il m'appelait le branleur, je l'appelais le vieux. Jean-Paul me proposa une musique générique et une chanson qui accompagnerait et vivrait avec le film. Hein, d'où la ballade d'Adrien et la musique. Voilà comment elle est née. L'occitan, per ieu, qu'ei tota ma vita. Quand èri petit, mon maire disiá : "Si tu parles occitan, faràs jamai res dins la vita." E quò me fai ben rire perque quò fuguèt tot mon mestièr, mon mestièr de cantaire, uèi tanben mon mestièr d'animator ràdio en occitan, fin finala, donc, qu'ei pas nonmàs lo plaser de parlar una lenga, mas quò fuguèt tanben un mestièr per ieu tota ma vita. Atau que s'acaba la serada en aumenatge a Joan-Pau Verdier, jo que'vs dèishi e que vau espiar lo film. E a lèu, sus ÒCtele. On m'appelait Adrien le rêveur, le faiseur d'inutiles. J'ai dans la tête un chevalier menteur. Apprenez-moi le goût du bonheur. Apprenez-moi le goût du bonheur.